Oh God, how? Okopo, all the time you dey lose guard. Person go give better idea wey come for this brain like this sharp. Oh, go dey spoil am. No small get one do, piu, piu, piu. No waste time. Everybody believe. Now you do, na all those small small things like dey catch you. Who dey call children? Miracle, Precious and Gagame. That's what children. All those are na mama. How you dey call children? Yeah, dem go dey fuck up. I go give idea finish, go dey cast am. Person go give idea finish. This my brain so, this idea full am. Hey! Dey work. Idea. Na you dey full, na you dey lose guard. Idea full your brain. I tell you say this thing no go work. You say e go work. You dey shout. Any of the time you dey bring, na all the time don cast. You dey shout o. Make I shout. Make I shout. No dey near me again o. That place where I dey sit down for that side, na so you go cast am o. You go shout. Talk and wan shout again. You go give somebody, go lose guard finish, you go talk say na the person na cause am. See, why you just give this last one. If I give this one finish, like e no work, eh? No near me again o. So I give so. Listen o. Dey hear. Talk, I dey hear. Talk. See, you know that Kwale? That man wey dey do that jazz for that place so. That Kwale man. Eh, that Kwale man. If you meet am, he go give you something wey be say you go put for the children. You go sleep like 20 days. If na 100 days wey make dem sleep, you go sleep 100 days. Dem no go wake up. You see why dem talk say all the updates wey dey bring na update wey no get, wey don already cast. How you go expect say person go sleep for 100 days? No be even 2 days o. Make we dey shout now. You no get update, abeg, abeg, abeg. You no get update. Shout o. You see, you comot for your. I go, I go. Comot for here. If you don't repent, I don tell you now, so you meet am, the guy go get the thing. If I dey give you idea, make dey follow up. Na you dey lose guard. So I tell you now, so na sharp one o. My brain, my face, my head, idea full am, na you dey misuse am. This baba so, you know na wetin I use that 2 years ago, na I use 2 years ago. I calculate if I use am the same thing this year, e no go work. Na make me come change to this one wey I do now. So if you use am now, once dem sleep now, carry for bed, nobody go wake up. Three, any kind of days wey you want, just tell your baba days wey you want, dem go do am for you. Dem no go wake up. Ah, carry do am, I don run am. I don tell you wetin I don do before. Hmm? No wahala. I go try am. There is no harm in trying. Nobody come shout again. Ngwaje, you dey amaze me. Take, my son. Take. Put this substance in their food, and they will sleep and wake up in January 3rd. Or do you want me to increase it to December next year? Ejo, Baba, e dey right January now. Ojo my ten. The January 3rd is okay. Ife ndị rụrụ, ọ daa. Onwe ife anyị na ma ọ rụrụ. Yeah. Nothing is too big for me to do. Go! Jay. Okobilo Baba. Jay. Thank you. Have mercy upon us. Some of you are just evil.